Ing kasalesayan ning pangatalakad ning bisitas at ing imahen ning Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Patulunan ning Santa Maria Balen Bayu, balen ning Santa Ana, Pampanga. Ketang libu walung dalan nitang banuang milabas, kanita ne pin pigmulan milagru ning Birhen a Nuan. Mekabulad dinatang ya itang metung a makatua, matsin ya ing daralan na, kayantabe king lakad na. Pintalan ne pin kanita matuang Baleryong ausan da, nung malyari mo sa ngana, puntalan taya ing kura. Keti inayan da na ya king bale ning kura. Pakisabi ku sa keka, pagawang solung ermita. Mipakaili ya ing kura karing amanung dimdam na. Nung detang anak pa keka, e la mengangas kanita. Ing depatan na ning kura, inaus ne itang guardia. Pepasukul ne ing matua, itang matsin pete ra ya. Inyang bandang alas 12, kalalaman na ning bengi, matsin sinubli yang mebie, uli ning milagrung tune. Panakit ning de la guardia, kanitang malang ikit da. Misdan mengatakutan la, ketang kura megparti la. Panamdam na ning kura, ketang balitang gingkas da. Mitakutan ya kanita, aganakan ne ing matua. Kabukasan na pin nita, pangayari na ning misa. Pintalan ne itang matua, pagsubukan ku ya ngana. Tambing neng linub ing kura, king pisukulan da keya. Keta pepaula na la, kualta na karing bulsa na. Kura, anang mengamanu, nung turan mu ing kanakung ikutang, manusig ku king yawad mu, king ermitang pagawa mu. Bista mat e mu sabian, ing kanaku mu ikutang, ding perang kekang daralan, adwa lang mangwalta bilang. Panamdam na ning kura, matua keta selese na, metilihan ya kanita, patawad kasugi ngana. Ngana babie ku nang tulut, bisitas nun meipuk. Ing matua anang menasbuk, Balen Bayung kakung sakup. Kanita ra ne pigmulan, ing bale ning Birhen a Nuan. Itang plaisdan a malalam, pinatag de at timbunan. Kabukasan na pin nita, ing pinaud ya ing detang da, ding kaniti pung magdala, e ro balut kakilala. Ding dutung detang dong bigla, bulaun la ampong yakal, ing pale rang mabaltangan, alang mesira nanuman. Inyang miustu na keta, materyales ning bisitas, ding alwahe dintang la, kayantabe da ing penansya. E pin miliban a aldo, bisitas yari neng tutu. Payuli na ning milagru, niting Birhen a sakdal yubu. Matua keta selese na, itang patrun kunan da na ya. King pilatan na ning Kandaba, dapot e pu ikit da ya. Inya pung mapagal na la, ding magdulap king patrona. Balen Bayung mibalik la, penintunan de ing matua. Matua e ra ne pu disan, king bisitas linub no man. Ing imahen ning Birhen a Nuan, disan de babo ning altar. Makanyan pu kamumulan, Birhen keti na panyatang, at ing milagru sakdal, keti yatu laganap ngan. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, patulunan ning Balen Bayu, ipanalangin mu kami.